چونکہ ما مرچی پروگرام اتکیں آر سی ڈی سی ءَ۔ اور اس سے غلطی ہے، یعنی کافروں پر ہی تو فرسٹ مارچ کے کلکٹر اسٹاف لکھتا ہے، تو مطلب دیوان۔ تارا لکھتا۔ ہاں؟ وہ لاتے مطلب اس نے گردوارا لکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ لکھتا۔ آپ ہی تک پورے وشے برابر ہے۔ کہ ہمارے یہاں سے گردوارے کے بعد معاہدہ جو ہے، مشہور لکھتا، یہ مشہور لکھتا۔ اے پروگرام چو اے وڑا اتیں کہ سئے ماسٹراں اے گوادر زندگی بارے گپ جناں۔ تو گڑا ادا ہستے شہر و چین ہستے جون کرنا، بیان و عیش کرنے۔ ما یک خیال سوال نہیں۔ بلے بہرحال، میں نوجواناں کوشش کتا کہ ما ہستیں یا عمان ما سچے ہستیں سہولتاں دینا لگا ہوا پڑا۔ ٹھیک ہے، ما ہستیں، آیا سیاسی جوڑ کتا، کوشش کتا، اور ظاہر ہے کہ پاکستان وقت انٹرسٹ بھی گوادر کو بیتا، یہ جوڑا ہستیں۔ گوادر آخری یا 8 سپٹمبر 1958 ءَ پاکستان ءَ۔ ہمے روچے اگاں ترا یات بی؟ اے روچے منا کلہ یات ہے، چونکہ آج ہماری یوم نکل پتہ لگتا۔ اور وہاں اس طرح سے کہ میدان ءَ ہمیشی کہ ٹینس گراؤنڈ ہے۔ ہمیں ٹینس گراؤنڈ ءَ بازیں مردمے پہنچے۔ تو یک مردمے اتکا، تقریر مقریر کی طرح اپنی نبی خان کی نام ہے۔ پاکستان ہے یا کسے نمائندے رکھتا۔ تو میں نمائندہ مسٹر وین یا کہ رکھتا۔ تو اے ڈولیں منا چیزے یات انت، بلے ما پورا، چونکہ منا آ ٹائم ءَ انچو شعور نہ بیتگ کہ ما بزانیں چی بیتیں، بلے مارا انچو معلوم بیتگ کہ ما پاکستان توکا شامل بیتیں و ما خوب نعرہ زدگ پاکستان زندہ باد۔ منتوار سر، ہمے جست سر، ماسٹر عبدالعزیز صاحب ءَ کہ شما ہما حالات کجام بیتگاں کہ آیانی وجوہات کہ پدا خداداد صاحب ءَ گپ جتا؟ شما گوں ہمے گپ ءَ اتفاق کن ئے و ہما روچ شمارا یات بی یا نہ، اے بابت ءَ؟ بہرحال ماسٹر خداداد صاحب ءَ گیشتر یات ایں کہ عمر ءَ مستر، کستر اَنت۔ و ما ہمینچو یات ایں کہ ہمے خانہ ءَ دوست، ہمے واجہ، جناب۔ صدر صدر تو چی اگر گوادر لائیو چیکن، لائیو گروپ۔ مہربانی سر، ماسٹر امام بخش صاحب شاید مئے سوال ءَ شرتر جواب بدنت سر۔ ایشی ءَ سر ہما روچ ءَ کہ 8 ستمبر ءَ سر چونیں ماحولے اَت کہ گوادر پاکستان بیت؟ گوادر پاکستان بیتا، مخلوق باز وشی کناں، کچھ نہیں لڑائی نہیں۔ لیکن اے وقتی ما گندگ ءَ آں کہ مخلوقانی گٹ ہشکیں۔ مخلوقانی گٹ ہشکیں۔ آ زمانگ ءَ اگر غربت بیتگ، غریبی بیتگ، بزگی بیتگ، پریشانی نہ بیتگ۔ انّی ما کراچی ءَ چہ پیداک آں، انا چک گوناں، بہتر گاڑی ہماری داماد نے گائے ڈولا، یک صاحب رنگشی کی، کیا ہے، کدھر سے آئے ہو؟ کراچی سے۔ بلکہ مرچی میں اردو پہ کرنا، بلوچی کرنا۔ گڑا ہمے مردم ءَ گاڑی چک کو، بارے بچ کو سامان جات کرنا۔ تو من گوشی تو چے کار کنے؟ من گو ما 15 کلومیٹر میم مانتا ہوں۔ بولتا تو میم مانتے ہو، گٹر گاڑی میں سفر کرتے ہو؟ میں نے کہا، ہاں، مجھے 2000 روپیہ روزانہ انکم ملتا ہے۔ بولتے، نہیں، تم جھوٹ بولتے ہو۔ میں کیوں جھوٹ بولتا ہوں؟ پھر میرے جیب میں میرا کارڈ تھا، میں نے کہا، یہ کارڈ میرا، یہ دیکھ لو۔ ایک میرا شناختی کارڈ تھا، دوسرا میرا سروس کا کارڈ تھا۔ میں نے کہا، یہ دیکھو، میں سرکار کا ملازم تھا، ابھی میں ریٹائر ہوں، 50,000 مجھے پینشن ملتا ہے، جو تم کو نہیں ملتا ہے۔ تم کو نہیں ملتا ہے نا۔ قطر میں، میں اگر گھنٹے گاڑی میں سفر نہیں کروں، کیا پیدل چلوں؟ پھر اس نے کہا کہ ہم جاؤ، جاؤ۔ ابھی یہ وقت امریکہ ذہنی سکون کم اِنت، ذہنی سکون کم اِنت، پریشانی زیادہ اِنت۔ آ زمانگ ءَ اگر تو وارتا نہ وارتا، شام ءِ وقت ءَ کہ تو پریشان نہیں تھے۔ میں لگی گیا، میں وقتا، میں دوڑا، میں والدین نام کا قدر متنا، مائی کے متنا۔ اگر دریا ہے جہاں پیسہ کمائے شام بیتا، اگر شام بیتا لیکن پریشان نہیں تھے، اللہ تعالیٰ نے آدمی بات نہیں جانی۔ ٹھیک اِنت سر؟ سر، مہربانی سر، بس ایک من دیمتر سر، خدا بخش صاحب ءَ کناں۔ سر، شمئے کسانی ءَ تفریح، انٹرٹینمنٹ ءِ ذرائع چے؟ مرچی واٹس ایپ، سوشل میڈیا، ٹی وی اور ایون سنیما، شمئے دور ءَ نہ بیتا۔ ما یہ سوچتا کہ مولانا میں باتیں کریں کہ کیسے یار، سر، تفریح ءِ ذرائع؟ وارث صاحب، تئی جست چو کہ تفریح ءِ ذرائع، اصلا مئے تفریح ءِ ذرائع باز بیتگ انت۔ یعنی انی ءِ نسبت ءَ مختلف نوعیت ءِ، یکے وا ہوٹلاں استیں گانا لگتا، ہما گانا لگتا، ہما گانا لگتا، بے زبردست۔ مردماں فرمائش کتا۔ بھئی، مکیش ءِ گانے ءَ بجا، رفیع ءِ گانے ءَ بجا، لتا منگیشکر ءِ گانے ءَ بجا۔ اگاں آئی ءِ فرمائش قبول نہ بیتا، گڑا جھگڑا۔ ہر ہوٹل ءَ دیکھا، پنچ شش ہوٹل اچھے بیتگاں کہ آؤٹ آف گاڑی بیتا، فقیر ہوٹل بیتا، دگہ حسین شاہوان ءِ ہوٹل بیتا، آؤٹ آف گاڑی ہوٹل بیتا، ادا ہستے جاسم ءِ ہوٹل بیتا، تو بازیں ہوٹل بیتا کہ آؤٹ آف ہستے اے ریکارڈنگ بیتا۔ یک ذریعہ نے تفریح ءِ بیتا۔ دگہ ذریعہ اے بیتا کہ گوادر شاید مکران ءَ یا بلوچستان ءَ، ما سمجھا کوئٹہ ءِ علاوہ اے واحد شہر اِنت کہ ادا ڈرامہ اسٹیج بیتا۔ مئے کسانی ءَ تھیٹر بیتا، ڈرامہ بیتگاں، باقاعدہ یعنی زیادہ بہترین انداز ءَ ڈرامہ پیش بیتا، اسٹیج ڈرامہ بیتگاں۔ ما یک دو کردار ڈرامہ دینا، سارے سیاد یک کردار عثمان کنگر۔ عثمان کنگر، اے اسٹیج ڈرامہ ءِ توکا ایشی ءِ کردار استے، مزاحیہ وغیرہ، جوکر ءِ کردار بیتا۔ ایشی ءَ بہترین قسم ءَ جوک کتا، افسوس نہ بیتا۔ موسیٰ نائی بیتا۔ موسیٰ نائی بھی، آئی ءَ بھی جوکر ءِ کردار ادا کتا، آئی ءِ چک بیتا حسین موسیٰ، آئی ءَ جوکر ءِ کردار ادا کتا۔ حاجی ہستے، مئے سنگتا حسن علی ءَ، آئی ءَ بھی جوکر ءِ کردار ادا کتا۔ بازیں ہستے جنین ءِ کردار بازیں ادا کتا۔ بازیں مردماں مردین ءِ کردار ادا کتا۔ بلے شریں ڈرامہ بیتا، باز شریں ڈرامہ بیتا۔ سیرانی سرا شریں مردمانی سیر کہ بیتگا، کافی مردمانی ڈرامہ۔ ایشی ءَ علاوہ ما ساری ءَ گوشت کہ ما ہستیں ہر ہفتہ یا ہر چھٹی ءِ روچا پکنک ءَ ضرور شتگ۔ بلے دیر نہ شتگ۔ دیر روگ ءِ گنجائش نہ بوتا۔ بازار کنگ ءَ گورا یا مجانی ءَ رو بنگی ءَ کہ بچ روگ ءَ۔ ما ہستیں کوہ ءَ شتگ۔ کوہ ءَ ما شاید کوہ ءَ آپ بیتا ہے۔ اور بیتا ہے، اور بھی بیتا، اور میں کمال سے بیتا۔ گڑا ما جان شتگا بھی کوہ ءَ شتگیں۔ اور جنین آدم بھی شتگا۔ کوہ ءَ گردوان ءَ شتگا، تاکہ اس تہاری ءَ کوہ ءَ برساں۔ اور پدا مغرب ءَ مردین آدم بھی شتگا۔ جنین آدم، بلے اے بند ءِ توکا کوہ ءَ نہ شتگاں۔ ہما جگہ کوہ ءَ شتگاں مثلاً کہ اور کے دکھتا، کٹن ءِ توکا دکھتا، ابو دا بہت ششتگے، جان ششتگے، مطلب پکنک بوتگے۔ یعنی ذریعہ، اے ذریعہ بیتا، یک دگہ ذریعہ اے تفریح ءِ مئے بیتا ماہی کے لیے۔ مارا روگی کو کتنا ایوب گلکران مئے سینئر سنگتے بیتا، آئی جا آگا کیپٹن بیتا ماہی کے ذریعے۔ ما استے شمئے نظرانی دیم ءَ است اِنت۔ ما ماہی گپتا، پدا ماہی ہمودا پکا بوتا۔ ماہی نئے اور بیتا، نئے پکا بیتا، ما بلے وقت کر، مارے خدا دے کر دے شاید۔ یا ما استے اجرا کتا، یکدار سکے۔ اجرا کتا، تیر یکدار اجرا کے بیتا، میں مثلاً مقابلہ کرتا ہوں، اجرا کر دے۔ ما یکدار سکے۔ یکدار ءَ ما سرکپتگیں، مارا ناودہ ءَ گندتا من روچے زاگی داتے او پدا ناودہ برے برے کہ ڈوما بھی بوتا۔ بلے ما یکدار ءِ ناودہ ءَ چند ہمیتا یکے وائی پاکشان ما سرکپتگیں۔ دومی ما یہ نایا منے۔ آئیے نا سنگت توکا بکنا من ایر بکنا۔ تو بچے کہ یکدار ءَ سرکپتگا آیا نا بات کرے تفریح ءِ ذریعہ بیتا۔ یک دگہ تفریح ءِ ذریعہ مئے مور ءِ ذریعہ بیتا۔ میں گورک سے مور کا کون بکتا کرتا گیا۔ پتہ چیر کتا شان کن، اے کپوت، نمکن، پلیس، کاغذ، ہر مور کے ذریعے گپے مورک رستے، اصلا نو رستے، ٹوکل موکاش، پلان وغیرہ، اے وقت تک۔ تو اے لوگ نے کپوت، لاٹھی، تلکی بزی، اے دوستے لیک کی، اے ذریعہ انی استے معلوم ہے، انی صرف مئے انٹرنیٹ استے سلیکٹ۔ مہربانی سر۔ سر، ہمیشی ءَ ماسٹر عبدالعزیز صاحب اگر ہمیں گپ ءَ کمک دینا ہے۔ گپ ہمیشی ءَ تو ماسٹر مطلب صاحب کی کم سے نہیں ہوتا پشا۔ منی حال ہمیں کدی دسترخوان تو ورن تو آخر مرد میں جائے نا۔ پادایگا لگانی منی چنڈ موٹی کو کپتن تو چاہتا۔ بہرحال، بس خدا سر کو مارا یاد ہے کہ ما شربے لے کو کپتا میکانی۔ یہ ملک شاہ لوگ کپتا، اسماعیل شاہ لوگ کپتا، کمپانی کپتا۔ پہلا میکانی کی عادت کپتا اور چل رہی ہے، ادا مقابلہ چل رہی ہے، جو تاکہ چل رہی ہے۔ تو اے دیوان چار کتا گوشتا و ہمیں رولا۔ دیگه ہمیں میں تلکم بزی، لیبی بیتنا، یک گلی ڈنڈا و شان گلی ڈنڈا۔ گلی ڈنڈا۔ ہاں، تلکم بزی۔ ای میں لیبی بیتنا گو ایشی مقابلہ کتا کو۔ او پدا میکانی، خاص میکانی ٹیما، رحمت سوراکی لوگ دے دا پٹی بیتا۔ ہمیں علاقہ مارتگیں، ادا، ایوب صالح، اسماعیل، زہیر میں، ہمو منی بچ بیتگا، مارا چکا مقصر بیتگا۔ ماشاءاللہ گوما یک شپا یک لیبے خاص میدانی ٹیما۔ ہڈ خیر، ما درسا مدہ خدای میارا۔ ما ہڈ زرتا، ہڈ بیتا، اگا پسی ہڈ چیزی بیتا، پدا میکانی وا اسپیتے، ہڈ بھی پدا اسپیتے، شین کئے شپا گندی۔ ایشا چھگڑ داتا۔ چھگڑ داتے نی ما داتے گی جنے۔ دیگه خیر بیتا قادیانی۔ قادیانی مشکل ہے۔ آزمانا ہما یکے شتا، آئی جاگہ آ یکے آتکا پدا اشی سرا نشتا بڈ سرا۔ اس خوب نچتگی داتی علی مست کپتن یاتکا۔ آ بنے کجا شتا مارچ شوازے اے دور اے۔ انچ دو سہ چار لہر بیتگا، شاید شیطو کی لہر بیتا۔ آپوی لئے ہمیں آپوستی بولی بیتا، اے نام ٹیم سے۔ ہمیں بول رکھتا ما کال وقت کمشن مروان داتنا، اے میں شغل بیتنا کسانی ہے۔ اور سینما، اے ٹیما نبیتا سینما۔ اولی اولی سینما ہمیں اے ٹاکیز میں زمانہ کا بیت، اے ٹیما مازن تے و آدے ما پدا آج سینما یا ہمارا سورج دلا، آتا آج میلا ہمیں سینما بھرتگا کو۔ دیکھیں، رندا آپ اگر کو برابر میں شغل ہمیں زیادہ بیٹھوں۔ ماسٹر امام صاحب، سر کو یہ بات نہیں کسی مجھے۔ یہ ہو گیا۔ ابھی سر ہمیں تفریح ذرائع کی بھی نکالتا ہوں، اگر میں کوئی پہلے سے کمی مجھے نصیبیت ہے تو نہیں جانا، تفریح لائے بات نہیں، ہمیں تفریح تقریرانی گوانش بیتگاں، بلے آ وقت ءَ زیادتر مردم کوہ ءِ سرا ترگ ءَ شتگاں یا شمبے سویل ءَ کہ آدم ءَ جنگل بیتا، یک رندے من یاد بی، ما ابراہیم صاحب ءِ کلاس، اے دوستی سنگت کلاس تیرو، مجھے پڑھنا پڑتی کلاس، مدنی کلاس دیر بیتا چی مارا۔ میں کہتے بھائی وہ بیتا۔ دو برا من تران تران ما وہ کیا کہیں جنگ جتنی، یک سندھی مارا ملتا۔ گوشے، شما مارا جاگہ ءَ نہ دیتا، من نہ مارا جاگہ دے، ما بزرگ مسکین ایں۔ تو چے لوٹے؟ کہ ما کار لوٹاں، وہ کار نے۔ آ زمانہ ملا غربت ءَ اطلاع دیتا، گئے وقتا کہ ما سر خود نہ بدا۔ سمجھا کہ نا؟ انی ماشاءاللہ پت کایا، من دکانا، منی کرا ایجوکیشن سروس۔ دوستا اندگے پت ماشاءاللہ، اپنی چکانی واسطہ انگا محنت کنگا نا، کہ چکا پروالے، چکا پروالے، ما دوستا کجا کرا سروان گے، انہوں نے کہا نے، What is this? This is anagram. This is anagram. What is this? This is anagram. ابھی اتنا سہولت کے باوجود بچہ نہیں پڑھتا ہے۔ بچہ نہیں پڑھتا ہے۔ بچہ کیا کرتا ہے؟ سارا دن موبائل سے کھیلتا ہے۔ میرا ایک نواسا ہے، نیوی میں داخل ہے، سائنس میں، میڈیکل میں۔ ایک دن میں نے اس کو نہیں دیکھا کہ اس نے کام کھولا ہے۔ میں نے کہا، بھائی، تم کیا کرتے ہو؟ تم ڈاکٹر بننا ہے تو ڈاکٹر کے لیے بہت محنت چاہیے۔ میں نے صرف اپنے شاگردوں میں دو بچے دیکھے، جنہوں نے محنت کیا، ڈاکٹر بھی بن گئے اور وہ بڑے افسر بھی بن گئے۔ ایک ڈاکٹر نبیل بانا، دوسرا اس کا بھائی، یہ ڈاکٹر بن گیا، وہ میڈیکل ڈائریکٹر بن گیا بینک کا۔ باقی ہم نے اپنے شاگردوں میں دل کا پھوٹتا ہے، دوسرے پیچھے سے، یہ پڑھتے نہیں تھے۔ یہ ٹینتھ مدرسے میں ادھر تھے، لیکن یہ پڑھتے نہیں تھے۔ انہوں نے سارا دن آوارہ گردی کیا۔ ابھی تک میری بی اے پاس نہیں ہے، نہیں ہے۔ ہاں۔ جیسا اس کے پاس بہت ہے، لیکن یہ علم سے پاس نہیں ہے۔ شعر نہ پتا ہوتے۔ بتاؤ۔ اشرف، اشرف تو خیر یہ اس نے میٹرک تک تعلیم چھوڑ دیا نا۔ لیکن پھر بھی تو ابھی اس کے پاس مال دولت ہے۔ ابھی بیمار ہے، سنا ہے کراچی میں۔ اللہ خیر کرے، ہم دعائیں خیر کرتے ہیں، سب ہمارے بچے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ اللہ سلامت رکھے، اللہ سب کو سلامت رکھے۔ سر، مہربانی۔ منی، دیکھیں، دیکھتے رہے جو، جب وہاں، مطلب، واپس آیا، آئیے، اور اچھا، جو بھی منی دوست دیکھتے رہے جو، واجہ بلاول صاحب سے پدا۔ سر، شمے دور ءَ چی شاید کمے ساری دو مزنیں نام گپتگ انت گوادر ءِ لیجنڈ ادبی نام، سید ظہور شاہ ہاشمی، استاد عبدالمجید گوادر ءِ جان ءَ دو نوجوان مزنیں کنٹریبیوشن ءَ است۔ منی جست یک تو ایشی کہ اے دوئیں نوں شمے گپ ءُ تران گند ءُ نند اگاں چہ واقعہ یکے تو بوت کہ شما وتی ماسٹر عبدالمجید صاحب ءِ استاد بوتگ۔ یک تو ایشی۔ اگاں شاعر آں، قوت آں، ادیب آں، عالم آں، مذہبی مردم آں، مطلب آئی، علم ءُ زانتکاریں مردم آں۔ لیکن کسی کسی بیتگاں بلکہ آئی مائگریٹ کتگ شتگاں ظہور شاہ تو خاص منی جند ءُ تو نام شاعری آں، تحریری آں، نشتہ منا تو آئی گوں خاصیں تعلق نہ بیتگ۔ ما آئی بارے ءَ زیادہ تو نہ کناں۔ البتہ ما زاناں شریں مردمے بیتا، انسان دوستے مئے اسکول ءَ، کہ انسان دوستے مردمے۔ آ بیمار بیتا وقت ٹی بی مریض بیتا، بحرین ڈسٹرکٹ ءَ داخل بیتا، بلے آئی ءَ آودا بھی آدگہ مریضانی تیمارداری کتگ۔ اے مطلب ایش کہ آئی توکا انسانیت، دوستی ءِ ساتھ۔ باقی تو منا جست کت کہ دگہ انچیں مردم بیتگ، ہاں، ایسا بازیں دگہ مردم بیتگ، ما سمجھ کہ زندگی ءِ گپ ءَ کہ آ سردارے بیتا، ایرانی، آ اودا چہ است جلاوطن بیتا، گوادر ءَ اتکا۔ او آئی ءَ چونکہ آئی ءِ پتا، آئی ءِ مردماں وتی چک ءَ وانینگ ءِ فکر بیتا۔ سر، ہمشی ءِ عوض ءَ من انٹرپٹ کنگ ءَ انجمن اصلاح بلوچ، انجمن ءِ بنیاد ایر کتا، وت ظہور شاہ بیتا، عبدالمجید بیتا یا آئی ءِ دگہ سنگت بیتگاں۔ ایشی ءَ چہ علاوہ ادا سئے بلاہیں عالم بوتگ۔ محمد موسیٰ نامیں بلاہیں عالم بوتگ کہ آ کراچی ءَ چہ اتکگ شاید۔ اصل ءَ ایران ءِ نندوک بوتگ، بلے آ کراچی ءَ چہ پدا ادا گوادر ءَ اتکگ، عثمانیہ مسیت ءِ استیں خطیب بوتگ ءُ ہمدا استیں مردماں را وانینتگ۔ آئی ءَ چہ علاوہ محمد حیات، اے جماعت اسلامی ءِ امیر، مولوی عبدالحق ءِ والد صاحب بوتگ۔ آ گوادر ءَ استیں، آ بھی ہمے مسیت ءِ استیں خطیب بوتگ، محمد حسین ءِ والد صاحب بوتگ۔ آئی ءَ ادا مزنیں، آئی ءِ استیں خطیب بوتگ، آئی ءَ مزنیں استیں نام بوتگ۔ مذہبی حوالے ءَ چہ، مطلب فکری حوالے ءَ چہ، بلکہ ظہور شاہ ءَ بھی انچو مطلب عربی یا فارسی یا سخت نام۔ اشی علاوہ محمد حسین عاجز کہ کراچی ءَ نندوک بوتگ، عبدالحی استیں، یہ چوکے نام ہے، یہ کوٹلی شاید میں انگریزی تک میں۔ جمشید بن عبدالحی یا جمشید بن، تو آ یہ فیلڈ بیتگ، آ بھی شریں عالم مردمے بیتگ، آئی ءَ بھی، آئی ءِ جنین ءَ، آئی ءَ ادا باز جگہ، باز ہستیں رسم و رواج ختم۔ سیرانی ساری ہستیں عجیب و غریب رسم بیتگاں، یا کہ ہمیں وادی جو جگہ ہستیں رسم بیتگاں، پرس و پاکی ءِ بارے ءَ رسم بیتگاں، اے رسمانی توکا آئی ءَ مزنیں رسم بیتگ، ختم کتگاں۔ ایشی ءَ چہ علاوہ دگہ یک مردمے بیتگ، آئی ءِ نام بیتگ حافظ ابراہیم۔ آ حافظ مردم بیتگ، نابینا مردم بیتگ، بلے عربی ءِ استیں عالم بیتگ۔ ظہور شاہ ءَ آئی ءِ جگہ بھی وت کہ آئی ءِ جگہ بھی عربی ہستیں گرامر وقت آئی ءَ بھی عربی کرنے ہستیں اسکالر بیتگ۔ اسماعیل ابابکر وغیرہ ہستیں ناکو بیتگ، ماتے ناکو بیتگ، رکی بیتگ، اسماعیل ابابکر کے میں ہستیں صحابی، آئی ءِ مات ءَ شاید ناکو بیتگ، ہمے وڑ رشتہ بیتگ۔ آ بالکل آہستے بیتگ، بلے آئی ءَ وتارا معذور نہ سمجھتگ۔ آئی ءَ بازار ءَ باقاعدہ ہستیں گاسلیٹ بارت ءَ، اے سائیکل چلائینتگ، کتابانی جلد بندی کتگی، قرآن شریف ءِ جلد بندی کتگی۔ تو اے ڈول ءَ آئی ءَ وتی ہستیں روزگار ءِ ذریعہ ءَ وتی چیزے کمائینتگ۔ دگہ یک مئے اسکول ءِ کرا حسن نامیں بیتگ، قومی بیتگ۔ تو اسا بھی آ جنیں مردم بیتا، بلے آئی ءَ بھی کار کتا، دکانداری کتا، پیسہ کمائیتا، بلڈر نہ کتگے، نہ کہ خدا بھی امیر و کبیر مردم لوگ دا پشتا کہ انہیں چیزیں بدے کر۔ آئی ءَ وت کمائیتا، اچھا خاصا آئی ءَ کاروبار کتا۔ تو اے وڑا اے نقصے مردم کے ہستا، ایشان بادل واسطہ مزنے ہستا۔ جو پہ چکا۔ اور دگہ اگر وہ ہمیں گپ ءَ ماسٹر عبدالعزیز صاحب دیما کہ بات کہی۔ یا اگر سپاہ کے ابھی یہ گپ ءَ مخالف نہ کریں تو مولا ابراہیم عاجز چماں چہ نابینا بیتا۔ ماشاءاللہ، ما کسان بیتگیں، ما شتگیں ملک ہوٹل ءِ نیمگا، ہمدا گاس اسٹیشن بابت ءَ بیتا، کتابے جلد کتگاں، حالانکہ نابینا انچیں جلدے کتگاں، کتاب قرآن مجید کہ چمپچی ڈولا دستیں ترتیب نہ دنت۔ ماشاءاللہ، آئی خاصیت بیتا۔ او ظہور شاہ بھی ایشی منتوار بیتا گوں، او ظہور شاہ ءَ گوشتگی دائما کہ تو جزء عامہ ءِ دستیں ترجمہ بکن۔ ظہور صاحب یک جاگہے کتابے توکا لکھی بھی کہ من کوشش کتا، حافظ ابراہیم صاحب ءَ گوشتا کہ جزء عامہ ءِ، قرآن ءِ پورے نہ کنے، جزء عامہ ءِ درسیں ترجمہ بکن، ہماری ابھی تک بلوچی توکا ظہور صاحب۔ من انچو یاد ہے کہ اللہ بخش جوہر یک خاصیں شاگردے بیتا، ناکو، پت ءِ برات کستریں۔ تو آئی ءِ دکانے بیتا، کتب خانے بیتا۔ حاجی غلام رسول ءِ دکان ءِ نیما، آ وتی آ سائیڈ ءَ بیتا۔ تو ہما ٹیما جوہر، آئی اتکا دکان ءَ، اللہ بخش جوہر ءِ کتابانی جاگہ ءَ وتی کتابے چارتگ بیتگاں۔ گڑا منا یاد ہے، ما کسان اتاں کہ اللہ بخش جوہر ءَ گوں کہ برے مرچی دے۔ اسپیشل ایران جو ہستیں جرمنی ہے، ادا سوربات ءِ مزنیں ڈاکٹرے بیتا، فری میسن تنظیمیانی توکا عیسائیانی، آئی ءِ جو ہستیں، اے خاص کر سوربات ءِ اسپتال ءَ جو ہمائی کوشش ہم چے۔ تو ہمودا ما ہمراہ اتاں گوں، واجہ کار بیتا، ہفتے کی قہوہ، ہفتہ اور قہوہ لوٹا، قہوہ دستے تیار بوتا، ناکو لوگا مئے مارسیاں تیار بوتا، قہوہ پورا ترمسیا پیشی ہے، پیشا کریں، چاہ بیتا سلیمانی، اور یک ترمسیا ماں بیتا قہوہ، اس میں تیلیا، بولے تیلی بیتا، وہ دی پرشت بھی نبی بابا ہے، میں زبان بابا ہے، یہ ہماری میں جو استے مفتادہ نے استاد ہے تو۔ آخری ہفتو جست ما اشانا کہ استے کنا لوٹاں۔ واستہ امام بخش صاحب ءَ تو جست اگاں فوراً کوئی تمہارا ایشی جواب بداں۔ یا کسے بھی کشاں 45 سونامی کہ اتکا ہے ساحل مکران۔ جی۔ یکی ہی دومی مستر ہوئے ہیں، اگاں مختصر تو مارا بگوش دو دیتا تمہیں مطلب۔ چل و پنچ سونامی اتکا۔ اے وقتی مئے سجیں میتگ تیارے کتا، ٹوریا ءِ کر رہتا۔ ٹوریا ءِ کپا بیتا، دریا و ٹوریا نزدیک بیتگا، مئے تکے قوم ما تمہارے پچھا ہمو نہ بیتگا۔ ما چونکہ ہما وقتا مئے پیرک پورا کرنا، ما پیرک کے گرا بیتگے۔ آ وقتی کہ سونامی اودا چہ اتکا، 40 لوگ سرا حملہ کتگے، اے سجے گروہ اودا چہ اتکا مئے لوگا۔ مئے لوگا کہ اتکنا گوشی کہ بلے دریا انگا پیداکے۔ و اودا چہ پدا ما اینا چہ جوان تکگے نہ ملا صالح، ملا صالح، غلام حیدر گونگل، پیرک ایں، ہمے راج کری۔ ہمے راج کے کار کرنا مان سما بیتگا۔ ایک گورا نویسان جو تتکگا، منی ماتا من دست گتا، ہمے دورا بیتگا، من ایک ہمے کسے کا تا، 15 کسے چشمائے بیتا۔ و ما بدر جو نرسے کہ سچی منی مات بھی منا دوست کا، کہ چوکا بیتا، تک من جاگے، سدائے جاگے، نا پتا لگا، کہ چوکو سچی آ بیتا۔ ناک نہ روچ درتکا، بجنجا دریا پدا شتا، پشتا۔ ما و راجہ پدا دی میکا کہ اے وقتی میں کتے سے دریا یا کتنا۔ دریا یا کتنا۔ دیرا بتا ما شکے کا دوریا، دوریا یا بگے کہاں کس کا سے کتنی میکا کی کا ٹھیک بیتا۔ دیکھا سنگار کے اکا، سنگار کے اکا یتا تو سلامت یا کرنا۔ یتا نو آیا بجان کے کام کو وچا دیتا۔ اٹھی بیتا تیار ہے، گوا بیتا۔ یار پر مکہ دیکھا مت نہ بٹا۔ لگ لوگے پوچھتے نا، اس سچے سورت کے لگی، بنگلہ بستا ہے نہ دوسرا۔ اے آپ کے کام ہے، مائی، گوانے مائی، جگہ مائی، اکا بھجن مائی کے کائے۔ ایک طرح کے آپ بیتا۔ مرچی اے لوگ کے بنگلہ ہے، انی روڈ میرے تو، انی دیما جیل ہے۔ مسٹر وین سر، لوگا پاکے بارے۔ مسٹر وین، مسٹر وین، مسٹر وین جو اپنے گوادر ہے، پوسٹ بندیا ہے، وہ اسکول ہے۔ یہ اور اسکول بندیا۔ یہ صحیح ہے، آئی ایم لگتا۔ ایجوکیشن ہے، اور بندیا آئی اندر رکھنا، اور والی علاج رکھنا، والی علاج رکھنا، والی علاج بیگما فٹبالی نہیں پتا، اللہ گورنر میں لشکر میں فٹبالی پتا، آدمی گورنر کا نہ چاہیے۔ آدمی گورنر مارا نہ چاہیے، یقین دارے، انجمن مانا، انجمن پسے وہاں سب سے بڑے گا مہمان آ گیا۔ مانا عبدالخالق کی چکا، مانا سوال کر گاڑیا، کابو سے گئے، کپا نہ ملتا۔ یہ کپا سجا کابو سے گئے، کابو کھائے ہم نے لوگ تو گئے۔ بڑے مانا ہمیں ان بچوں کے اسی کپا نہ گئے پکڑا۔ بلے آخر حکومت آئی اے لوگ توکا کنٹرول ہے آیا۔ مہربانی سر۔ ہیں؟ مہربانی۔ بالکل۔ ابھی من آیا۔ لیکن ایسا سر میں کہہ رہا ہوں، ہم آئے نا، کہ بچے کو یہ سبق نہ آئے۔ ہیں؟ تو یہ چیز ہے نا۔ آخری جُست کناں کہ مئے کرا وھد کم نہ اِنت۔ من اے سر خداوند صاحب ءَ اسپیشل سر ءَ آخری جُست ءَ بکناں، چہ مئے دومی پدا سیشن بی اے آر خان صاحب ءِ۔ من، سر، خداوند صاحب ءَ من اے جُست ءَ کناں کہ سر، 5 منٹ ءَ منی ءَ بچار ءَ پتہ بکنی کہ اصل ءَ ایشاں کہ آ پروگرام باندا نہیں، ارزان صاحب ہوتا، یہ وہ نور صاحب۔ تو ما آخری، یا خود جو سر یا دوسرے طرح ایشی من، منی ذہن ءَ کہ من بکناں، آ ایشی کہ مئے یک پرسپشن ہے گوادر بارے ءَ ہمیشی منی ادا، یہ حقیقت ہوں کہ 60 اور 70 دہائی ءَ مئے مردم دیمتر ہائر ایجوکیشن ءَ کراچی ءَ یا کوئٹہ ءَ نہ شتگ اَنت کہ سیاد و وارسی گوادر دشت بلان کہ سجی مردمانی اودا است، یک ناکو دست کینا یا کہ اودا۔ یہ نہ تو ایکسپشنل کیس صحیح ہیں، دگہ لازم مردمانی کا ہے، اسپیشل پولیس سروسز کیا۔ تو ایشی ءِ مطلب، ظاہر امپیکٹ نہیں، ہمیشی کہ تئی کرا ہیومن کیپیٹل نہیں، تو گندگا ہے کہ ڈپارٹمنٹ ءَ جو ایڈمنسٹریٹو اور ایگزیکٹو پوزیشن اس طرح۔ ایشی what would be the، مطلب، مین وجہ چی اِنت کہ مئے مردم ہائر ایجوکیشن واسطہ اسپیشلی اگر کوئٹہ، مطلب کراچی ءَ وہ پوچھتے ہیں۔ شکریہ۔ اے حوالہ ءَ ما اے خیال کناں، من کہ یکے وَ غربت بیتگ۔ پرچا کہ ما وانگ ءَ بیتگیں، من عبدالخالق ءَ زاناں، اسد علی سہیل ءَ زاناں کہ مئے حالات آ نہ بیتگ کہ ما وت خود مبتیں۔ ما بہ انتہائی محدود رقم وانگ ءِ واستہ رستگ۔ تو عبدالخالق ملا رحمت شاہ ہما رقم بھی نہ رستگ۔ آئی ءَ اودا ملازمت کتا، یک ٹھیکیداری ءِ واستہ کار کتا، جتنے پیسہ کمائیتا، ہمے پیسے ہم ہستے، تاکہ آئی ءَ دیما کتا۔ اسد علی سہیل ہستے انچو دلپروش بیتا کہ آئی ءَ ہستے بازار گینتا تھا، تو پدا بازار آتا، تو اے حال، یکے حالت تو ہماری غربت بیتا، کمزوری بیتا، چونکہ مئے شما ساری کو کہ آ دور ءَ مئے معاشی حالت انتہائی کمزور بیتا۔ ما صرف وتی گپا کنیں کہ ما باز گئے، چو بیتگیں، چو بیتگیں، بلے چوش نہ۔ ما انتہائی، مئے پتانی آمدنی انتہائی کم بیتا۔ پرچا انونی استے گیجر با بھی اٹ با، گیجر اٹ بھی با بھی نہ۔ آ زمانگا گیجر، گولگار، بڈڑی، اے آلتا مینا وتی یکدار تیرا ریت کتا، کچکا پاتا۔ اے کسا استے نہ لوٹتا۔ تو مطلب ماہیگ استے آیا قیمت پیچھو نہ بیتا۔ چونکہ آ ماہیگ استے پریش ریت نہ بیتگاں، استے فیکٹری نہ بیتا، پکار بیتگاں، آئرا پورنگ بیتگاں، واب جنگ بیتگاں، پورنگ کو رواں دے بیتگاں۔ تو معاشی حالت اِدانی انتہائی ہستے، ناگفتہ بہ، خوش کم کہ آیا بہت برا کم چمپل پادا نہ بیتگے۔ آیانی لوگ پرشتگی و درتگی بیتگاں، ہرچی و خوشحال۔ ہرچی ہستے مئے ماہیگیر خوشحال۔ تو ہمے واسطہ یکیں دومی اصلا عمان مئے کرا نزدیکا بیتا۔ مئے کرا یک مردمے کہ ہشت جماعت پاس کتا یا میٹرک کتا، آ شتا مسقط ءَ۔ مسقط ءَ شتا آئی ءَ اچھا خاصیں مزنیں پوسٹے اودا رستا، اودا بینک منیجر بیتا، شریں تنخواہ رستگے، آ چیزا ادا پاکستان ذلیل کت، ترا پی ٹی اے کا رد ماسٹری نہ رسیتے۔ تو سر، تھینک یو۔ آخری گپ ما سر، ماسٹر عبدالعزیز صاحب ءَ گوں کناں، دنیا درست کے ناطے ہستا، پر میں کہ ٹائم پہ ما جمعہ کر دیا۔ آخری جُست ماسٹر عبدالعزیز صاحب ءَ گوں اے کہ شمے سر مزنیں وسیع تجربہ ءَ گوں، منی جُست صرف اشی، مئے ورنا یا لوکاں یا اشکنگا یا شمے گپاں۔ شمئے ہیال چی گوشی کہ آیاں یک شریں زندے گوازینگ ءَ و چاگرد ءِ دیمروی ءَ پہ، سوسائٹی ءِ ڈیولپمنٹ ءَ پہ آ سیاست بہ کناں، لبزانک و ادب ءِ نیمگ ءَ برواں، وانگ و زانگ و ہائیر ایجوکیشن ءِ نیمگ ءَ برواں، کاروبار بہ کناں، لیب و گوازی بہ کناں، بہ کناں چی؟ یک چونائی ءَ وائبرنٹ سوسائٹی ءِ گوشاں، ڈائنامک سوسائٹی ءِ زندگی، آئی ءِ توکا درستیں ایلیمنٹ باں، درستیں گپ باں۔ بلے ارزشت، اہمیت تئی ءَ را کجام ءَ تو نوجواناں گوں منصوبے صلاح دئے، مشورہ دئے کہ آ اے کار ءَ بہ کن اَنت؟ درستاں چہ گیشتر درستاں چہ گیشتر آ وتی تعلیم ءِ طرف ءَ توجہ بہ دیاں۔ آیانی فیلڈ وتی تعلیم، ہمیشی توکا سرگرم بہ باں۔ پدا دیمترا کالج زندگی ءَ، من سمجھاں پرائمری اور ہائی اسکول تک کسے ءَ سیاست، من ہمے گناہ سمجھاں۔ آئی ءَ چہ دیمتر کالج ءَ روان گڑا بھرپور سیاسی سرگرمیاں توکا، یونین، اسٹوڈنٹ یونین توکا حصہ گیرنا۔ لیکن اے وڑی آئی ءَ زیادہ ضرورت علم ءِ، تاکہ شعور پختگی بیت، دیما دوران بو۔ اور ما وتی کوشش ہمے کتگ کہ تا ہائی سیکشن ءِ اسکول زمانگ ءَ، ہائی سیکشن ءَ ہمے کوشش کتگ کہ بچک چہ سیاسی سرگرمی ءَ چہ دور بہ باں، زیادہ توجہ یکسو بہ باں تعلیم ءِ۔ اور ما گوشاں سمجھاں کہ آئینی انیگیں زمانگ ءَ تو خیر مشغولیات و مصروفیات باز آں، آ وہدی بچک کہ مئے کرا اتکاں بیتگاں، سادہ، سادگی بیتگے و چوشیں، جو استیں موبائل و اے سسٹم نہ بیتگ، چوشیں گیم بوتگے، بازیں گیشیں سرگرمی نہ بیتگاں، منشیات چوشیں سرگرمی بیتگ تو انی ہستا یا ہما جگہاں سجیں اسٹوڈنٹ، لیکن آ وہدی چیز نہ بیتگ، صاف ذہن ہوں آتکگاں، آئینی اسپیتیں تاک ڈولا، اسپیتیں کتاب ڈولا، ما کسے آئینی ذہن تو ہر چیزے لکھتا، نوشتہ کتا۔ انی آئین ذہن منتشر ہیں، منتشر خیالی توکا مصروفیات و مصروفیات تو باز ہیں، کیا یک طرفہ یا یکسو نہ۔ سیاست دوری گپے۔ سر، ما آخری دان، آخری گپ ہمیش کہ ما سہی سک تو چیزے گپ جنگ لوٹے، اے بابت، بکن سر، ماسٹر محمد سر۔ منی آخری گپ ہمیش ایں کہ شما تو سنگاریں پتے وتی چکانی خیال ءَ بہ کنے کہ شمے چک اسکول ءَ وانگ ءِ بجایا سجیں روچ ءَ موبائل ءَ ملے کنگ ءَ اَنت۔ موبائل ءَ جو منی یک نماسگے ءَ پوشا چے کر دے، چمے تو ہاں شما لگی تھی، ہمے موبائل ءِ وجہ ءَ۔ چکلا مایا کر من، منا کتا، موبائل چیر گیا، بکس کا رما، ٹپا، کنڈل، ٹوپا بھی ہمارے لیے کرنا ہے۔ شما تو تعلیم یافتہ ہے، شما بیچارے۔ آج ہی موبائل آ بیتا، آگے وقت، من کس کا بھی اکیلے موبائل یا کسی کا موبائل ہوگا نا۔ یہ چیز کے تو یہ استعمال کرنا ہے، یہ موبائل اولادانی وقت شمے نہیں۔ کیا کرنا یہ مگر نہ تمنا پر شما میں شما جائے۔ ماسٹر عزیز صاحب، آخری گپ جناں۔ من وتی شاگرداں جو اسکول زمانگ ءَ بیتگاں، انی پائلٹ انت و بابا رحمت خان اور دگہ ڈاکٹر انت و مزنیں ادارہانی گستیں سربراہ انت، ایجوکیشن سربراہ انت، ڈائریکٹر، ڈپٹی ڈائریکٹر انت۔ آ زمانگ ءَ مئے کرا ہشت ءَ، نو ءَ، نائنتھ ءَ، ٹینتھ ءَ وانگ ءَ بیتگاں گوں۔ او اے مزنیں گنوکے مئے شرف حاصل ایں کہ ہر جاگہ مئے نام بلند کتگ ءُ ما قابل فخر آں مئے شاگرد۔ آیاں ما اے مطمئن کنگ لوٹاں کہ گستیں شمئے اولی کشت، کشت اول، گوشنتی کہ کشت، خشت یعنی اینچ، خشت اول چون معمار کج، تا ثریا می رود معمار کج۔ اگاں بنیاد ہی چونٹ بیت، تو ثریا استار سر بگروت تو چونٹ روان ہے، کیونکہ اے اولی اینچ بنیاد جو است سست بیتا، کچا بیتا، آ چونٹ ایر بیتا، نی ہر چیز چاہے ملکی بہ بی، چاہے آ انسانی بہ بی، چاہے آ تعلیمی بہ بی، آئی ءِ بنیاد کہ مضبوط بیتا، گڑا ہمینچو آ تعمیر کن، برزا گستیں تعمیر کت کن۔ رندا پدا کالجاں برو، یونیورسٹیاں برو، ہمینچو تعمیر کت کن، پائلٹ بہ بی، گستیں زمیندارے بہ بی، تاجرے بہ بی، یک ادارے سربراہ بی، آئی توکا صلاحیت پیدا بی، ہمینچو صلاحیت پیدا کت کن، اے واسطہ کہ آئی ءِ بنیاد مضبوط بوتا۔ اے بنیاد کہ مضبوط ایں۔ بس ما ہمینچو آیاں بس اے پتیں پیغام منی کونا اور مشرق کینیڈا اور امریکہ مئے شاگرد ہستاں۔ آیاں سر بھی یا شاگرد مسقط ءَ۔ ما اے گوشاں صرف اے عرض کناں کہ دعائے درخواست کناں کہ ہمارا خون بھی شامل ہے تزئین گلستاں میں۔ ہمیں بھی یاد کر لینا جب چمن میں بہار آئے۔ واجہ گپاں وتی بات بے آزار و مئی نور صاحب ءِ و شمے درمیان ءَ رکاوٹ نہ بنت۔ ما وتی سئیں مہمانانی دل ءِ جہلانکی ءَ منتوار آں و یقیناً اے گپ ءَ پرچی بیتگاں، ما انچوش گوشت کہ آ پرائمری سورس آں۔ آ وتاں آ کتاب ءَ نہ اِنت کہ دگہ مردمے لکھتہ، ہمائیں کہ آیاں آ حالات ءُ واقعات گندگ ءَ اَنت۔ تو من یک رندے پدا واجہ شمئے خدابخش صاحب ءَ، ماسٹر عبدالعزیز صاحب ءَ، ماسٹر محمد صاحب ءَ، دگہ جوانیں منتوار آں، شما ہست بات ئے سر۔ ءُ نوں ما آخر ءَ واجہ اے آر داد صاحب ءَ دستبندی کناں کہ آ بئیت ءُ وتی سیشن ءَ دیما بنت۔ منتوار۔ استان پٹرول دیا۔ دستاں تو پٹرول دیا نا۔ شرف مند دیوان یا منی نیمگ ءَ درود ءُ دراہ بات۔ درود ءُ دراہ بات۔ دومی برنامہ، اشی تہا مارا یک مہمانے گون اِنت کہ چہ کراچی ءَ پیداک اِنت۔ آ اردو زبان ءِ نامی شاعرے، شما باز پدا آر سی ڈی ءِ دیوان ءَ مجلس ءَ آئی ءَ را اشکتہ، دیستہ، گوش داشتہ۔ مرچی ما آئی ءِ گوما گپ ءُ تران کنیں، آئی ءِ شعر، آئی ءِ لبزانک ءِ سفر جو آئی ءَ بندات کتہ ءُ گواچ ءَ در برتہ۔ مانی نوازش جناب واجہ وحید نور ءَ۔ کیا۔ شرفمندیں دیوان، وحید نور ءِ چونکہ کلو ءِ سرا آیگ ءَ چہ پد شما اے ردیست کہ شما اے باز ردیست۔ وحید نور چناہا بلوچی ءَ ہم شعر گوشیت، بلے آ اصل کہ آئی نام یا آئی پجار ءَ آ اردو ءِ، آ اردو ءِ ادبی دمگ ءَ جو کہ کراچی ءَ سک باز نامدار اِنت ءُ آئی ءَ زاناں۔ مرچی اے دیوان ءِ تہا ما آئی ءَ را چندے جست ءُ پرس کناں اور آئی ءَ گوں دستبندی کناں کہ آ وتی چندے شعر ہم بگوشیت۔ وحید نور چوناہا یک چیزے ما آشنا آں کہ نشتہ ءُ کراچی ءَ، بلے یک شاعرے کہ 1951 ءِ زمانگ ءَ ما وہدے کہ اومان ءِ تاک ءَ گنداں عبدالحکیم حق ءَ، یک روچے ما اے مشاہدہ کنیں کہ شراب ءِ قدحے بواریں منا ساقی سبز رنگینا۔ بہار ءِ مستی ءَ بیاری منی بالاد ءَ گوگین ءَ۔ منی حساب ءَ گوشگ ءَ کہ اے منی پیرک بیت۔ اگاں پیرک بیت گڑا آئی ءِ سیادی گوں پڈان ءَ اِنت۔ واجہ وحید نور، ترا وتی دیوان ءَ وش اتک۔ باز منت وار داد صاحب، خوش نام بات ئے مدام۔ مست دل ءِ جہلانکی ءَ چہ جستے منت ءَ گراں، آر سی ڈی کونسل ءِ آئی ءِ لوٹ گری میں منا مدام شرف دیاں، عزت دیاں۔ منا سک باز مہر محبت گوادر ءَ چہ رستہ۔ منا سک باز مردم رابطہ کناں گوادر ءَ چہ، سنگت منی کرا کراچی ءَ کایاں۔ گوادر ءَ ما وہدے کایاں منا سک باز عزت دیاں، منی واسطہ یک اعزاز ءِ شرفے ءُ خبرے، لیکن وشے وشے دیوان کناں۔ مطلب، مئے بلوچانی دنیا ءَ چو بیت کہ آیاں رپتگیں مردماں چہ پیریناں چہ اے وڑیں ربیت یا روایت نہ اِنت کہ آئی ءِ پیرکی ءَ شعر گوشتہ۔ آ بلکیں دیم ءَ پد ہمے چہ توک ءَ اے بیت کہ آئی ءِ پت ءَ یا پیرین ءَ شعر گوشتہ، بلے چتو ساری؟ ما وتی مردماں چاریں، نہ عطا شاد ءِ رپتگیں نندوکسی شعر گوشتہ، نہ سید ہاشمی ءِ رپتگیں نندوکسی شعر گوشتہ۔ چونکہ اردو ءِ یا ہندی لٹریچر ءِ توک ءَ ما چاریں، آئی ءِ کرا یک ربیتے ءَ کہ آئی ءِ لوگ ءَ کتاب وانگ، کتابانی سرا گپ جنگ، شعر ءُ لبزانک، سکیں ہمودا رسیت۔ تو وتی پشتر ءَ من ءَ را کسے بگوش کہ تئی پشتر ءَ چتو ساری کئے بیتگ کہ اے شعر ءُ لبزانک گوں وت جاری بیتگ کہ تو اوداسی دیر لوٹتگ؟ داسا منا چہ پیسر تو منی پیرک ءِ نام کہ واجہ عبدالحکیم مکو صاحب ءَ۔ واجہ عبدالحکیم مکو منی مات ءِ پت بیتگ۔ گڈان ءَ چہ آئی تعلق بیتگ، آئی تعلق چہ ایران ءَ چہ بیتگ ءُ آئی ءَ چہ بیتگ۔ منی والد صاحب ءِ تعلق گڈان بشلا چہ بیتگ۔ منی پیرک عبدالحکیم مکو بلوچی اور فارسی ءِ اولی بلوچی ءِ جو است ایں، اچھا، مئے کرا بلوچی لٹریچر ءِ خوب 70 سال زیادہ نہ بیت، لیکن واجہ عبدالحکیم اکو صاحب جو اصل اولی بلوچی شاعرانی توکا جو آئی ءِ نبشتہ ملکان توکا، دیگر شاعرانی توکا، مئے کرا الگ الگ مواد است اَنت۔ اور انچو کہ پہ گپ جا منی نہ صرف واجہ عبدالحکیم اکو صاحب شاعری بوتگ، بلکہ لوگ ءِ ماحول انچیں بوتگ کہ منی علاوہ منی چاری برات، دو برات ءُ سئے گوارے درستاں، لوگ ءَ وانینگ ءَ، آئی ءَ گلستان بوستان وانینگ ءَ۔ ما واحد چو بیتگ ءَ مردم بیتگ ءَ، لوگ ءَ منی ٹیم ءَ مولوی صاحب وفات کت، من ہمے جنت کی کنجی وانینگ ءَ۔ بہرحال، گوشگ اے لوٹاں کہ اے گلستان بوستان مئے لوگ ءَ بوتگ اَنت، کسانی چہ منی لوگ ءَ ہمے ماحول بوتگ۔ ہم منا یاد نہ کنت کہ انگت منی لوگ ءَ کوئی دو اخبار، دو سئے ڈائجسٹ منی لوگ ءَ اتکگ، اخبار جام منی لوگ ءَ اتکگ، مہر میگزین اتکگ، روحانی ڈائجسٹ واجہ شمس الدین عظیمی والے بوتگ، آ منی لوگ ءَ باقاعدگی ءِ سرا اتکگ، منی جند ءَ سک باز وانگ ءِ شوق بوتگ، سمجھے چیز۔ اے وہدی بشکتگیں مردم ایوک ءَ تو کہ شعر گوشی۔ بالکل۔ اے کس نیست۔ ما ترا اے جست کنگ کہ منی ماما واجہ عبدالرشید اکو صاحب شعر گوشی، عبدالحکیم اکو ءِ فرزند عبدالرشید اکو۔ لیکن آ لہتے انچیں علتانی توکا کپتگ کہ مردمانی توکا نئے، دیوانانی توکا نئے۔ اگر تو کدی ایوان داکسا ملاقات بکن تو دل بھی خوش بی۔ آ انچیں کمال اردو، بلوچی اور فارسی شعر گوشی۔ آ مرچی مروت روان کدی حافظ ءَ ترجمہ کنگی، کدی مئے کجام مخلوق شاعر ءَ ترجمہ کنگی بلوچی توکا، کدی انگریزی ایڈیم ترجمہ کنگی بلوچی ءِ، آگے مفید چیز۔ بلے وتی نبشتہ ءَ دیما نیاری، اے تو تاریخ سرفراز۔ شمارا واجہ بھائی، کسے سہیلی یا جوزہ شاعر گوشگ ءَ چہ پاکستان ءَ یا شما کالج ءَ یا یونیورسٹی ءَ وانگ ءَ یا سنگتانی مجلس ءَ چون بیت؟ داستان مانا شروع ءَ چہ شاعری ءَ چہ سبب من مزن مزن شاعر بوتگ، ہما وقت ءَ مارا دوست بوتگ آں کہ من کسہ ءَ بہ جنیں، کیفی ءَ بہ جنیں، مجروح سلطان پوری، فیض احمد فیض، راتکر، اے منا سک دوست بوتگ، اشانی وانگ۔ پدا خصوصی طور پہ منا جو اصلی گلوکارانی غزل جتگ، منا سک دوست بوتگ۔ ما ہما غزلانی دھن جو اصلی دماغ ءَ نقش بوتگ، ما ہمانی سرا وتی نقش مان کتگ، وتی چیز نوشتگ ءِ کوشش کتگ۔ من ہردیں چیزے نبشتہ کتگ، لکھتگ، گڑا من سنگتاں گوشتگ، اے وقت مشورہ انسان چہ من پدا بھی شیء چہ اہمیت نہ داتگ۔ لیکن ہما مطلع تحریک ءِ دوران ما 90 ءَ چہ، 94 ءَ باقاعدہ کرگ۔ مطلب پین کتگ، ڈائری ءَ لکھتگ، اے تو کدی سنبھال۔ بلے کہ زیادہ ضرورت ہے تو سب پاس نام کر۔ بالکل، ہم چونکہ کوشش کریں کہ نام کاری اور نظام لیکن پارا ہونا دیکھتے ہیں۔ من گڑا مطلع تحریک ءِ دوران کہ ما اتکاں 2007 ءَ، ما کراچی، لاہور، اسلام آباد، ملتان، گوجرانوالہ، کوئٹہ، ہر جاگہ شتیں۔ اے تحریک ءِ توکا من وتی شعر گوشتاں، اے شعرانی تہا من جو رسپانس اتکا، منی شعرانی تہا جو انقلابی زیادہ شعر گوشتگ، بلوچ ءِ خون درمانی والا شعر۔ مردمانی ما اے چیز کہ مردم دومی زندہ کرنا سب کا باقاعدہ شعر۔ وتی شعرانی تہا سب کا جمع ہونا، من اس کو بچا کتاب اور بات۔ اور یہ بات تو کیسی ہے، شمار شعر اور ترتیب داشت۔ اے باز وشیں کسہ ئے۔ مطلب کسہ ئے کہ ما باز وشیں کسہ ئے۔ من یک سنگتے ہستی شاعر غلام نبی غلام، منی ہمساہگے۔ من دیوان بوتاں منی لوگا۔ منی کرا زاہد راجپر یک سندھی شاعرے، ساہی کتاب ءَ گپتگ، آ بھی ڈیلی ہمدا شفا کتگ۔ دگہ لہتے عمران ثاقب ہمدا بوتگ، دگہ لہتے سنگت ہم منی کرا چست بوتگ، سنگتانی ما یک جاگہ نشتگیں، ہمودا یک سنگتے مئے دگہ ہستے، آئی ءِ کار بوتگ، VCR بنائینتگ، DVD بنائینتگ، پیش کنتگ۔ جوزف آئی ءِ کار بوتگ۔ جوزف منا گوشی، غلام نبی غلام وتی شعران ءَ منا گندے، چے چے طرز بوتگ۔ جوزف ءِ توکا یک موسیقاری است، یک اردو سب کچھ کہ خوبصورت آواز ہے۔ من اشی من لوٹاں کہ تو منا چیزے لکھ بدے، من اشی ءَ طرز بنائیں۔ اولی رندا منا وتی لکھتگیں چیز دوست بوت، وجہ چہ کہ جوزف ءَ یہ طرز بنائیں، اے طرز منی سک پسند۔ اور آئی ءَ چہ من گویا بھئی واقعی تئی بڑا شعر لکھتگ۔ اے منی یک مردمے، چونکہ کراچی سال سال یا اے دگہ مردم سال سال وہ سماج رسی سال جو بھی تک تو آئی ءَ شعر۔ ما بے شک، ما گوشت۔ من 8 سال ممبر کتگاں تا 2002 ءَ چہ۔ W، وحید نور چیئرمین بوتگ۔ من اودا WITH، WITH۔ ہر آتوارا پوچھے ثقافت نامہ۔ WI اے ءَ کٹ کن۔ اودا مختلف اسٹال بوتگ، کتابانی، دستکاری ءِ، ہاں۔ ورگ ءِ، فوڈ ڈسٹریبیوٹ کنگ ءِ، اودا یک مشاعرہ بھی سیشن بوتگ ہر آتوار۔ ہما مشاعرہ ءِ توکا سال ساری منا گوشدار اولی گھنٹہ، اولی گھنٹہ 2002 چار۔ منا گوشی کہ تو بلوچی ئے، اردو چو زبردست ئے، تو کجا وانتا ئے اردو، کجا؟ من ترا چہ پیسر ءَ گوشتگ ات، بلے تو اردو گوشو، بلوچ نہ گیستا۔ خیر، منی واسطہ اے اعزاز ءِ گپے بنے کہ ما بلوچی ہم اردو شر ئے، من نزاناں اے شر ئے، ہمے منی واسطہ اے نہ کہ بھارت ءَ تعریف کنگ ءَ مارا وش نہ کرے۔ گڑا سحر انصاری منا گوشی کہ تو ہرچی من تئی واسطہ گوتن ءَ منا تئی وقت بجل سائے۔ استادی مردم۔ من ترا، منا لوگ من تئی واسطہ چے گپ کناں، من سب کچھ چیزیں کہ ترا گوشے، اے چیز من گڑا وقتاً فوقتاً پروان سنا، مستقبل من تو لیکن آئی من سلام سے ہوتا، آئی من سوچ داتا شعر ءِ بنت چی پہ بی، مطلب چیا، شا مطلب پاورفل چون بی، شاعری چی ئے، شاعری توکا اثر چون ہے، اے دو چیز منا پروفیسر سلام حسین صاحب نے بولا۔ اے استاد شاعری۔ شاعری کا تو ایک چیز ہے، سر، ایسا کہ وہ مطلب مشکل ہے یا ارزش ہے۔ خدا یا نا سر، شروع شروع ءَ من سک مسئلہ بوتگ، من چک مطلب ساری ءَ گپ جا کہ ما دائم دم جوڑتگ ءَ من سحر انصاری من ہمے گوشت کہ تو یک روکنے مسئلہ کرے، تئی شاعری ءِ توکا ہر شعر یک روکنے کمی یا زیادہ، تو اشی ءَ غور کن، تو اشی ءَ سچارے چیا؟ من دکتر شروع ءَ چو اہمیت نہ داتا۔ آئی ءَ وت ہمے چیزے گوشتگ ات کہ را ہم گوشتگ ات۔ دمگ چیزے، فائل مارا طریقہ کار ہے، لیکن اے چیز منی دماغ ءَ نہ لگا، بات صاحب، منی دماغ ءَ اے چیز نہ لگا۔ لیکن اس کے باوجود ہمے سحر انصاری پر اپنی بات تو باز امپروو کتا، انو من ترا گنداں تو ہر چیز دیکھتا کہ اے پتا مطلب کوئی نہیں ہوا۔ منا خوشی ہے کہ من چوشیں شاگرد پیدا کتا تو اے بات اس ٹائم سنا سکتا۔ نہیں، مطلب، ایک بات یہ سکھتا ہے کہ کسی نے کہا کہ کہانی سمے شاعر۔ ترا تو جست کناں کہ ترا چون کسے واقعہ ءَ چون لکھت کہ کسے متاثر کسے کا تو شاعر گوشے یا نا، تو وتی امیجنیشن ءَ وتی دنیا ءَ آباد کنگ ءَ یا جیون ءَ بھی مثلاً عالمی سطح ءَ کسے بھی ملکی سطح ءَ یا جاہ ءَ کہ ما کہ شاعر گوشے یا تو کا وت کسے دنیا ءَ رسے کہ تو شاعر کہے۔ داستان شاعر یا تو ہوتا ہے یا تو نہیں، اس کا درمیانہ چیز تو نہیں ہے۔ من تو یک شاعر ہستے، من ہر وقت زندہ کوئی بھی واقعہ، کوئی چیز بھی، کوئی خوبصورتی چیز بھی، یا کوئی ہمے ماحول میں بھی، منی تو خیال، منی تو افکار، ہماری کوشش کرنا چاہیے۔ تو چیز کہ تئی ویلا کہ تئی شاعری یا پا لیکھا یا نظریہ یا آئیڈیالوجی ضروری با یا نا؟ ڈاکٹر صاحب، آئیڈیالوجی تو اصلی آئیڈیا تو کشی اور کوئی دو رائے نیست ہے، لیکن تو پتہ نہیں کشاں کے بعد کہ تھیوری سے شکار بائے تو ہرچی کرے ہے، دلا چکے کا یا تو دلا چکے کا یا تو تھیوری سے شکار کرے۔ بعض مرتبہ ہے کہ آپ کی طرح کی پسند نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، یہاں ہے، یہاں ہے، نہ، تو شعر ہو جائے۔ شعر چیئے، توکا اثر آ، شعر توکا تاثیر آ، شعر توکا پیغام آ، شعر توکا میسج آ، گڑا باقی تو شعر ہو۔ لیکن جو بڑی اچھی سے بڑا بات تو سماج سے طرح کی شاعری کی واسطہ تو خوشتا۔ تو کہ جتا و ہمے لیکھا چے اثر کرے، نظریہ جتا اثر کرے، نظریہ میں نظر